Шумбрат сембонди мокшень Велезем велеста, тя Зубово-Полянскяй районць. Аф кунара, ётай кизоне, мон снимандань, няфтень тейнть видео, кода панжевсь велесонк культурань од кудсь, ва тяфтама оцю, мазы, кафта этажса здания. Эряви азомс, што велеэряйхнень культурань кудсна ашель тяда инголе 20-да лама киза. И тяни минь пяк кенярдтяма, што сон ули минь велесонк. Тя кизоне тейнек тисть нинге фкя оцю казне: культурань кудса панчсть модельная библиотека. Тя фкясь, тякось модельная библиотекась марнек Зубово-Полянскяй районца. Модельная библиотекада аф лама и марнек республикаса. Тя видеоть эса мон ёралень няфтемс, кодама тя библиотекась и мезе нинге мялень салайда ули культурань кудсонк. И суваме культурань кудть потмос, тя васенце тяфтама залсь, кизонда тяса эрь ёткшить ётафневсть дискотекат иттненди, од ломаттненди, фалу сашендсь лама ломань, тяса ва ушетксть эса иттненди налхксема васта. Получается, иттне кочксевихть, и мольхтяма сяда тов. Тоса ули бильярдная тяфтама зал, бильярдная шра. Эрь иляне сашендыхть тяза велень ломаттне, сяда сидеста алятне, 9 частс веть налхкома тяса бильярдса. Сембось питнефтома, бесплатна, кинь ули мялец, сашендода. Кстати, тя бильярдная шрать казезе культурань кудти минь велень монастырень настоятельсь отец Алексей. Тянкса тейнза оцю, оцю сюкпря. Сашендода налхкома бильярдса. Культурань кудсонк ули ва тяфтама оцю, валда актовай зал, тяса ётафневихть сембе инь оцю илатне, пуромксне, мероприятиятне. Кизонда синь ётафневихть ушеса, кепотьксонди, кода Троицясь тя кизоне ульсь ушеса, а сёксенда, тялонда, тунда тяса, ва тя залть эса. Актовай залса 100 васта, тяса вастне сатыхть сембонди, кой-мзярда путнихть стулхт ломаттне, кда аф сатыхть вастне. Тяса и кода кинозал, няфнихть кинот. Аф кунара, пяк пара, велезонк, мес велезонк, тя актовай залти сашендсь сусесть «Садко» содавикс группась, Мордовиянь заслуженнай артисттне. Суваме омбоце этажу, тяса тоже пяк лама эрь кодама кабинетта. Аф ламода сяда меле няфтьса тейнть модельная библиотекать, а мзярс изобразительнай искусствань ва тяфтама класс, коса ётафневихть, ну, например, тянь-тянь занятият, кружокт. Ва тяфтама интереснай, мялень салай, просторнай, валда, оцю класс, коса шабатнень, ваннода, няфтьсаськ нинге ва и рисункатнень, пяк даже мазыхть. Ну, мольхтяма сяда тов. Велень культурань кудсонок ули нинге и тренажёрнай зал, тяса улихть эрь кодама тренажёрхт: и ласькондеманди кинят, и велосипеднай тренажёрхт, и нинге эрь кодама разнайхть. И вообще оцю тяфтама пространствась, тяза ули кода сашендомс питнефтома, бесплатна заниматься ня тренажёрхнень эса. Ули расписания, сяс сашендода, варчсесть питнефтома, петнесть эсь шумбрашинтть. Вов минь и пачкодеме модельная библиотекати. Мезе вообще сонць модельная библиотекась? Тя тяфтама библиотека, конась пяк аерды, отличается ся библиотекатнень эзда, конатнень минь тонадоме няендемс велеса. Тя тяниень пингонь современная библиотека, конань эса ули кода аф аньцек морафтомс, но тиендемс эрь кодама нинге тефт. Модельная библиотекада республикаса аф пяк лама, эздост аф ламода 10-да лама. Зубово-Полянскяй районца эздост аньцек фкя, и сон панжевсь минь Велезем, Покровские Селищи велеса. Лемоц «Территория открытий», эсонза улихть кафкса зонат, кафкса вастт, конатнень эса ули мезе тиендемс, эрь кодама разнай тефт. Суватама васенцети, сонь лемоц «Кругосветка», ванцаськ, мезе тоса ули. Аньцек ваннода, кодама тя тяниень пингонь современная площадкась. Мон мзярда васенцеда няине, вот просто тяшкава кенярдень, што минь велесонок ули тяфтама современная библиотека. Ули кода и ваймамс, и тиендемс эрь кодама тефт. Тяса и ва тяфтама зона, коса можна ётафнемс эрь кодама васедемат, пуромкст, кати-кодама, ва тяфтама площадка, ётафнемс презентацият и стак тов, и стак тов. Одкстоптовсь книгань фондсь. Мзярда мон сашендонь васенцеда ётай кизоне, мзярда ульсь нинге обычнай, ташта библиотекась, тяса книгада ульсь пяк аф лама, и синь сембе ульсть сирет. Тяни тяса пяк лама од книгада. Ва монга тячи сань аф аньцек снимандама, монга сявонь книгат, ва тяфтапт: Валентина Мишанина «Вальмафтома куд», тяса ули мокшень литература, и Захар Прилепин «Обитель». Тяса улихть и современнай книгат, кода мон азыне. Ётатама аф ламода тов, тяса улихть и компьютернай площадка, иттне могут озамс, тиендемс эсь тевснон компьютерхнень мархта. Тяфта жа ули ва тяфтама краеведениянь зона, тяса сембе мокшэрзянь литературась и литературась, кона сотф Мордовиять, Зубово-Полянскяй районть мархта. Мезе ина, мольхтяма лия вастненди, кафта зонатненди. Тя тяфтама идень васта, идень площадка, коса ули кода аф аньцек морафтомс, но и тиендемс нинге эрь кодама тефт. Няйсасть, ва тя современнай шуварнясь, кона ни уже, ванность, кода сон работай. Тяса можна тоже эрь кодама налхксемат ётафнемс. Диваннят, мялень салай книгат эрь кодама темас коря, тяса ва колма шранят, коса ули кода налхксемс, лувомс, тиендемс, мезе тонь интересна. Тяса, да, юкстайне азома, што библиотекать основной направленияц, тематикац — экологическай направлениясь. Сяс лама ули библиотекать эса сотф именна экологиять мархта: тяса и нармоттне, и перьфпяльсь, и стак тов, и стак тов, нинге эрь кодама темат. Библиотекать колмоце тяфтама кабинетоц, тя лемоц мастер-зона «Масторава». Тяса ули кода лама мезе тиендемс. Ва тя площадкась монь ялганенди, этноблогерхненди. Тяса ули кода снимандамс тяфта жа и мокшекс, кодама мяльце кяльса. Тяфта жа тя зонать эса можна, ули кода ётафнемс эрь кодама мастер-класст стамать коряс, тяса ва тяфтама стамань машинкат. Ули кода керсемс и шуфтста эрь мезе, ва тяфтама вага интереснай мутяснень, ётафнемс мастер-класст. Улихть книгат «История одежды и моды», эрь кодама, мезе можна тиендемс эсь кядьсот. Ну мезе ина, улема, тя мекольце тяфтама пялькссь модельная библиотекаса и велень культурань кудса. Сашендода Велеземи, Покровские Селищи велев, ванность модельная библиотекать, сявондеда книгат, сашендода илас, мероприятияс, тренажёрнай залс, сашендода, катк минь культурань кудоньке кармай най пяшксе ломаньда.